Hello, God family member. Aji bi ininga time humoi pa karne poila sube dhanyabad. Aru moi la side pra Jisu Krista la salam apnan ke janai dia ase. Aji moi yate Reverend Y Thrangmo tai laga testimony loikena ahi ase. Aru hodai kunuba tu huni na thakibo. Society sob manu loise. Hoile bi aji olop Wangti Baptist Theological Fellowship khan toh olop deri form hoise, etu karne tai la testimony bi eninga deri pai ase. Etu karne moi tai la testimony koi dibo, hunai dibo, aro tai etia tak KBBB evangelist de ase. Tai etu kam kura tu kinika evangelist tak aro KBBB te kinika boise koina sob manu para janibo nimite Reverend Y Thrangmo laga kotha hunibo, tai la testimony hunibo koina sob manu ke last tak sabi de koina request la kotha. Aru moi la families member khan moi ke support koina kiman jona aise, bishi khushi paise. Aru narokhi na moi khan ekjon ekjon ke support kori thakibo de koina moi la side para request la kotha. Aru sai thakibo de, Isor tu kam kura tu kiman kuri kena kinika laga jaga ta bongise, etu sob sai sabo koina request la kotha etu janai dise. Next video te log pabo. Bye bye. Adam Chongba yang secretary. Isi taibu inyuba social ba. Yang Wangti ching sama angpa chairman saya. Yang secretary council members lan yang Wang teachers building. Chingnese nam no kai se phabu teman phai convener ba. Jai, ano members lan, ano CATF members lan, ayang Wangti ching sama kawang mui manbu. Kawang katalan, ayang. Imi phai cham sibu family, tino, ayang. Jai nok nyong, ada wi pak kamai chingnese teman mui lan eh. Kawang demi nyong ka. Ibak talai mani yong atai nang, mong lau a chinga, angai sok no ngau nei bu pau, 20 plus tai di lu, konyo bang sing ngau la kai sao mong mai ngau ila, ane u chama kai, hem lok la ka ngot nang. Tini bu maya nga ki bu ji, ba timi bu ila kai, sao bu mong mai ngau, chinga sok, ya ki ya, si sok si ting bu maya bui, ya ki bu tai le ma, mo ilan mong di ku yak na se wan de tong do ki de, mo ilan da parta, Chipha lak ngai tau te lau tai bu yang, tu kai mong ye meng lak yang bu tau ti sin pa men ya, chinga tau wai ke mong mai bu min yong fa bu ngau, ina tamu nang tini, teman pai, so san ba, tu che i chiang ngau tam diki, tau chiang ini, 2 in 1, 5 in 1, 4 in 1, tini bu jua tau yang, hangi dai pai si gua sa i so tu bu, yang, chiang i wan de iu ha tau ki gom ma tai bu yang si gua, yong a 2 in 1 meng bu yang. Ayang sa. Iyang bukia tawa Konyak pangchim 1993 ma payang ki. Pu bua chan mo mo pu yang ki. Pai non bua Konyak pangchim ma pai non yang ki. Ayang Konyak pangchim ma pa sa chong ya tam yang ki. Anyo. Aga ngok wan de. Apa kan matai lak sengok wan de ching ni nok sau. Ayen chin. Apa kan makem lak. Atawa Wangti ching sau ka mak te payang ki. Ayang pu pu Wangti pai non pu Konyak pangchim ma pu. Alek ka Wangti, shao to ong yang ge, tau ge ha tau ching ne, tu man mai la ne, ka wang de min yong pha. Tau na ha ma mu ka wang de, a ting lak ku ka wang yu pa, ka wang se, ti nok phong chong nok sao ka chong bu ching ne se. Mong gen ba ka wang se chin de, tau wa ka wang hem hai lak ku, mi ku nya wan de, pe pe halan halan Bible reference nyan bu wa se, di box ang yang ngok ku, ye ai ye ye lai ok ya ku, tau ki chong yang ge. Tau kai tau class 8 nyau yang ke. Class 8 na ha mong wan important ta yang ke se chanu kumai nok pa yang ke. Ayang boy. Nok sala ni yang ke. Si na ha ang ka ni ka tok ta tai la. Oh, pu na meng ma matric ngui fai ma. Matric pass ma nak si theology ni ma so la ka cha. Pang pu me nok nok ma na ka pai bu yong mong mai pai siang ha. Tau nui ye sing be apa che la na. Li te ko mission chan mo mission a che bu ra pai bu se na. Heki ye. Umai nong ma awang mo mo ka awang ngau nyo kai se. Heki ate yong a khep yang mo mo. Ano tau pai ma chan. Tau a matric fa yang ki, matric fail yang ki. Ai ano chan tau a matric fa lak sing na se chan. Tanlak yang se ngoh wante, li tepu Reverend Opa Matung ne, nang mo nanga haka yang o shipang. Nanga TBC te pai to. Ayang TBC te pai kua matric ku fala anyo theology ini nyaulak ka ja se. Tawa ada theology oklak siya bu te. Tinok ache yong li tepu 2016 ma. Yopu pa. Ai, mana pemong pukai chata to ja se. Ayang pui tau iyang ke. Tawa apa kan mataya pui au hi sponsor liya. Family sponsor fai tau tai la. Ok, yi pun yang ma apa kan malam hau nang ke. Pang chima pun menok ke chalong. Ayang pui au hi pui ki atu liu menyak cayo. Family la no iyang ke. Chalong, tu mana kata mong himbo. Tayang ke, interview mo om yang ke, ayang, ano, leader bu search no, iya, pas de, hang ke men bu si, iwan de, Reverend Matung, si yang tahu, Reverend Matung, si tahu de. Matung ba to, nai tung dak chang ma lo. Man ngui kwa na, ngui tam dau yu, sepai, ano, tik pa nga we i de chang, iwan de, tik pa nga we i ji. Ayang atau ma interview ma, ngayang ke, ayang atau ma, first year, second year tau kia. Pai wan the second year, pai wan the jam. Matric phalak chance nang lak si jam. Saji, ngui buang pe ma close meng yang. Ang ne. Matric pha kama, general the tai tai bu, TBC teman min meng ha nang. Tau kai matric pha sang pe la, ya. Tau ki ma theology continue tai lak si bulan ya lak si ngai. Wait, 2 years. Under matric, 2 years certificate tau, so yang mo wan the, manyak pang jim yang ke. Emergency meeting, nang TBC ma, deni cholak si kuching ne, ong kai si nyit pa se, city, yong in balak lau ba ni, yan yang chuen yang ki, atau city lai wan de, nanga women secretary, emergency meeting ma, executive ma nyet pu cha se, tau sap yang ke, no. Tau haki bu hang na pa ne. Menong, si yang ke. Ayang boy, ano second, tau ngai ni, May 22, graduate, taman jing ne atau service cha ya lak jing mo wan da no. Ngai ni, tini ki city cha tau ni. Piting city ya yang standard ta tai mo ke jing ya yang ke lo cha. Sa ji tawa. Ya ma yang, sap yang ni, no. Ya ong sap ko cha tawa. Tau ko na ngau ngau lak ya. English ngau ngau lak ya. Nagamese ngau lak ya. Nagamese chan ngau, English ngau yi sing. Chan ngau mai mai pa sing nang e. Sa tai, yang boy ka ong ya ha kai hang yi sing. Wi mai sa mai yun ha min min nok cha yo. Ni hai min lak ka cha. Three times, ata mang mang ngau yang ni. Tau jing na ha ngai no se. Shin lo yang a. Chang yin yong tang da. Uya. Ata mang mang kei dang yo. Mang shu yi chi. Ha ngai yi chi kon da lim ma ata ka ta ngau ki te ngau yo. Amo, nang ano. Mong ta sang ong tu. Wang ping cha sam san tu. Further study tai la. Nang di chance mai la ka cha. Tini nang ye tai, nang ha yun ha. Wi mai sa ma yun ha, man nang ok cha se wa ngau ni chai wu. Wi mai sa ma ong ong ka ma nang ha. Ni ha, ngau chai wu. Ong ka. Ka ong ni pu chai wu. Sa ji an mung ha. Man tai ji ong wa nang ong wa. Awe, hang kei lak le no se. Ning ning de ka ong ri. I wa jing ni yup na tam, bong nang na tam. Ang peng jang lak, chan nga ma nga tau yang tau tai lak. Kong bu jai yo ting ya. Pu mai nok tang da ong. Sa ji tau. Su ti ong bu, mem so yang ong bu. Pu mai nok tau ha tau lai mui tau ong bu. Ano pu mai nok tau. Apa ma tu ma. Nang tai pang jim nyek tau bu. Ta tau. Ang peng jang mo tau. Ang peng ni mo tau. Study tai bu chance ko lak ko ja. Ai tau ha tau i pai ye. Chin na tai nang. Tai nang. Ang peng jang o lak tau tai. Ayang June tarik 10 na tau pa yang. Ayang chan nga ma sa nga ho yang ke. Sa teman pa Reverend Oba in tau ho nang. Staff meeting so ban da chan nga ma. Sa teman department nga ho yang, song ma, jing department jen next ngoi le ngo wan da apa in tau ho, okay. Tana pu chang mu chan nga ho lak, au hiu ta cha. Ya ong ma meng ya. Tana pu chang mu chan nga ho lak, au hiu ta cha. Ane tawa yo mong tu ta, ane o sap pu sap yang gue, au pe tau ngau lak mo ya pe, na le ma ya chan ka sing tu tai tang, ka chan ka ma ka. Ba na. Chuker, chuker pi ya tau bang peng cha di keng bok san da mo yang ge, ayang tau pi di sin yan yang ge, tau wa study tai lak, apa kan ba tai lak, yishan. Ayang gue, mani mo ma, theologian college cha mo nang, ha tau ta tai lak, tau form apply ni meng mo nang. Tai ni pu na pe pha lak ka cha. Ako ako tau tai lak. Ye pha ya pui tai lak, pha ya pui tai lak. Mong ta meng yo, apa lam che tau tai. Ako ako nang ak ngai bang ngok tau yang a, hit bang tai ya, nang service continue ni meng. Apalan, tau yoklak yang. Ngau mo tau, ate pi phau cha yong hau ka wang. Pi phau cha yong hau yang ya, pi phau achu ya ma pu ma pu ong hau. Ayang pi phau ai pi ni chan chak tui ta. Hatau pu ngau iman phai tau ba. Tau bai, tai tau si bu shamai lak ka cha yo. Si wan de. Ama nang service nang, ka tau na meng tai bai si ya yo. Si tau. Oh, hang yo to man, man. Ngai ni nang hagi searching ya da ko ma, mong ta meng yo. Apalan. Tau hagi bu searching tau lak. Aim in life ya nang. Ayang bai tau ti nok nok sa. A family ma ka bang sau sa lak ka yo. Yo ko mai chamba. Ayang a, iman bai ngau yang ke, bang bok bai dia tau. Ta yang ke. 92 ma tau graduate na meng yang. 92 ma graduate na meng yang wan da anyo ate. Wang tang na bu bu. Ayong ni su na ta yang yang ke. January tarik 3 ma. Hatau bu ta au hia chun lak kai. Hatau bu ta chun bala na. Ka do wang tang khong kung ni lak ka ja. Ayang hatau a i ching ni meng lak ka ja si yang ke. Tau hatau yeng ching tang ma. Last ni meng yang bu yeng. Hatau ano sai tang ma. Tau kia ma bin bu phai cham sa. Bu si so bu cha sa lo bu cha. Ya ka tik la. Ya phan la. Ku yang ka mong. Ni ta yang mo ta pha. Oh, hama tau tu sa lo bu ta. Cha ma ya u lok ta nyom la. Ya ku chon na ngau lok. Cha ma ka. Test meng lak si wan ta tau ba au ha meng bu yang. Bu bu yang. Ka ta bu ta. Kong kim. Yang ching, yang mong, phi ka lang bu, nyui hau. Sa ji au ha na meng tai bu ma tai yak na, yak bai tau e. Oh, sa ba tau chun bu nyui ti ji hu nang ke. Ji ji ba ma ba ma se, tai bu bai chan sa tau kan ti ji. Tau ke tau yang ke. Sa tau tau tik bu bu ha tau a ching na ja yo. Si so bu ba au ya la ka ya ya yo. Ha tau bu a ching. Ada ha tau mang. 93 January tarik 3 ma, mang mu yi ji, ayen yi ji ka ong hang yong. Tinok ache ong de yong e, hang ye no, tini u, ha ka jauh nang yo da. Nang jing na tui shau ja mo nang ja, mong ta sang. Yes, say da. Si yang ya, jing ya. February tarik 17 ma ata ta kai sini dang ke. Reverend Ming ye, Reverend Yem Yat, ano nyuma walem. Ayang mu chan mu la na ma bang si ja, a jing bek ki ne ya yang a, thai thai yang ke. Yes, yes, ma nok tu mai dau ta. Tini joining report pha dau ta. Nang nga women department ma bang pin chau le nga ta ku. Ayang tini ya ka bang nang li shi ku yang. Ayang ku ta ma na long mai ka ta siang a. Nang ya ya hui ta ngang shi ku ta. Nang ya ya hui jing ne step lim yo ku yang yo. Yo ku yang. Tau jing ne. Nang ya jing ne cham ngau la ka. Hang ke ji ku yang. Yang, tau yang ke, oh, apa je lang. Sa wa nya jing ne chance pa nang ke. Hang ne tau wa sa ko na. Abang mo ku ki pai lak tai lak. Numan tai disturb ne meng lak ka ja. Tau jing ne anya te mo ngang te hu. Long mai ka ta ja mong pong ja. Women department yoklak yang. Kumenong i compromise meng de bu. Anyo, principal in charge pa yoklak se nyan bu city jam pai bu upai nang bengai pai yo temana. Oke yang a, joining report ini pa tau tau siang ke. Yang pai tau yang ke. Sa ulu man ngang tu bu. Ini me joining report man pa. Ong yang a pu mai nok hai teman nok sa lang hai ngau yang a. Joining report pa na ke taha ma se. Ngau yang a. Ano pu mai nok hai to lan, nok sa lan ta ngau to. Ai pang jim ha ke bai me ya. Hang ne je ta ne. Iman halan sin ne. Mong pai me ya se yang a. Ta yang a. Sa tini March 17 me to joining report pa yang ke. Ayang a, tini 31 si bu ba March tarik 17 ko ya 30 complete meng de bu. Sa 31 si bu ba ta ya lo ka tai na. Kawang ayan na mai ba ka mai ang kama. 2028 me to service me retire meng la. Ayang a, tau yong a, mong mai bu, minyong fa bu, adau ma. Bangti, apa chelan, sosan balan, sosan bulan. Bangti Theological Fellowship, Bangti Baptist Kumenok Theological Fellowship. Tini teman fai, chairman pa, wuyang a. Nam no bulan numan, kung a. Tini hadau tai tum cha, ya se wan de. Hadau i bak shu lak chia se wan de. Ai, numan haki bu tai dam yong cha, nang se ma. Ling lak ya, shu nang ang lak ya, se yang a. Tini yo alau cha ta tai ha sa tu nan pen si bu yang bu. Tawa tini tai dam yong cha mo nang yo se yang a. Tayo ki tini tuman fai, hadau tai dam yong a. Ka bang du minyong fa nang. Ayang a nam no fai bu tuman fai. Bangti Baptist Kumenok Theological Fellowship. Numan, nam no bu chairman pa bu yang a. Teman lili te minyong phanang. Hüyange, sa tüome, menok-e staff-e, üno teman phei, chingpa nokpa, hanghipa nam no tampu, Kahwang min me, mongmei yakjai hingao phayangki. Tao shimye ye tinokpe shimye lak hango yenang ja yangpoi, wangdang Kahwange, numan üyin, numan phongjong noksa, yelakpe, moiman-e tamshi. Hüyange, tao mission centre me peiyange, wangpeng nga jingne peipu ja tao, 5 years single life in the social lak. Tüophei me tao, apa kan ne menglak ei, tao apu tailak she, hüyangki, hüyangpoi, 7 years me, numan phei, sa, tinokpa yong timi mission centre me mu sa tinok lilak ngai. Litipu apa wamei, meinok, sa tam yenang, recommend pha tam, membership ümei, hükepu ja she. Tüokhei mission centre me sa ti hayangki, üno tüophei me 2002 me, Chenmu me sa ti hayangki, 2004 me ke, pasu chingwante, sa ti hapu no, party hapu no she, hayangki, lim me sa ti hayangki. Hüyange tenyih tenyih she timi phongjong noksa me, numan-e yoppu kaiye, numan-e jampu kaiye, numan lili, prayer support, aro moral support, üno yoppu kümpu shimen ta tao sha yeji, juteih me, ülam lili me, yong mongyong tampu kaiye, timi toiling shaoshan-e timi timi peinang. Tüophei, timi phei jamshe aoyin mong ja ne meng. Kahwang moiman shi. Toishao me, tinglakpu me, kahshao me, üno ke me tailak jingne, aoyin-e, jalo she, hami, teman phei, chairman pa, ahngpa ki, tokphei me, nipa, ngohnang she ke, teman, tokphei governor, wangtipu meinok, kahtalan, ngohnang she taiwante, jaiye jaiye me, jailan, ünyalan, okkesangpu, üno shingpa manpa ngewante, wangti kahta she wante, mongmei, minyong phapu pha. Ngohnang, tüokhei sa-o ki-e, yoppu me yelakpe jangkei, üno, tenyih hatüo taitam yahpu-a, tao, yin jingne sa hai yeji. Hüyangpoi, moikelak phei nao jingne, wangti jingshao me, hüyange, channi lia me, Konyak kahtok me, hampa nao mei, she nang, sa apa hamnyu nao mei she lak ngai nang, no. Sekolah no okkesangpu, mani yangpu me, shuching ja me, toihe ngao me, kahtoknyu me, Kahwang ahngjing me, meitam ja yah taipu me, hatüo taitam ja yahpu-a, ja ja pei shemeipu, moiman taitam yanglo she, tinokpu yong mongmeipu, minyong phapu. Hüyange, Konyak-e, sa teman te, teman te me shopu ki-e, Konyak yu me üwangpa oten. Üshao me üje i shopu ki, ütu shokhong kem apply ne mengpu ja ite pu-a tao, hatüo recruitment me ngoh, sheme yepu-e. Ite hanghi lingyangki, imi to hatüo lingyangki, tongyangki. Tüokhei mali mali Kahwang shaoshan lak she janpu-e. Numan-e mongnangki, phalak shupu ja she me yahkei ja she wante Konyak pangjem. Ordination council kaiye, hüke pha tampu ja. Hüyange hatüowa, kahtoknyu ota mahu lak lam yeji, minyong ngam pai lak lam yeji, hangki üyong ki tamnang. Hüyange hatüo hangki ünyei, üshao moiye, ki oklak jingne sa-o numan-e yatu shinge, miki ngaiye, tao hüyange tinok noksa, toishao jingne, yelakpe, yoppu me jampha. Taowa tenyih temoi she, Konyak pangjem, shaoshan-e taipu me. Ülam lili me üwang, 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 üwang she i taipu me. Kite kongpu tao üwang she ngohnangpu Konyak-e. Tao üwang-e ja. Kite please pu pa sakpu sa ti no ngohnang. Hüyange, wone wangpu ngo chumu, chumu ngui-e. Teman sports min me, district min me tapu me, tao taowe tayangki. Hüyange sa-a, Konyak yong me tikon shelipu me mission centre me sa-a, üwangnyu tao yang, wangpeng nga shepu pa peinang. Üno tenyih, ordain mengpu yaphan me ka peinang. Hüyange teman phei sa-a, ihupu, üpheipu, wangtipa jeilante. Hüyange wangti shingpa manpalante, wangti public chingshao kahtalante ihupu-a, üwangpa ordained minister, üpa mankap tenam nopu ki-e, Konyak ja kali-e, üte yeji, üwangpa record tenam nolak ngai kelak ja. Hüyange hatüowa timi jing yeji ja, wangti chingshao jingnepu. Üwapoi, meilapawa, no, hatüo üja. Ünyei ne üwangnyu, üwangnyu, ünyei üwangnyu she taopu te. Tüokhei, yelakpe, numan-e sa tengoi hangke, shimen lam yepei, numan-e jam support me, hüke ngoh ke yo sha tüo inang, yelakpe yoppu me, jaja jingne, tai jam me ngoh-o sha tüo inang, iyangpu ki-e, tai jam mapu ngohnang, hüyange tao, jing-a yahtüopu, hüyange, mapu ngoh yapoi tao, halan melak nang, tao hüyange tinok noksa, hüyange timi ministry jingne yoppu me jampha, hüyange sa, tinok, iyo 29 me retire menglak ja. Hüyange, timi phongjong noksa, toihe ngao jingne sa-o, numan-e yoppu me jam kei. Aoyin sa-a tengoi she yoppu me jam. Jutai me jam. Phapu macham, shipshi kanpu macham, Kahwang sap sanpa she, mongcha ne meng, ünyei Kahwang moiman lak kaja o she. Tenyih numan hanghipa, siman lampi, chapchai phalangki. Hatüo üshei jingnu Kahwang moiman shi o she. Taowe, hatüo ngao, halan me laknang, Kahwang moiman shi. Hatüo me, taowe jinte üphei, kem.